Ko taʻaga lea mo fakahua ʻo totatou fenua, kāiga, ʻe hoko atu ai pe ia te fekumi ki ai. Siʻi kāiga ʻe mamata mai, fakaʻapaʻapa atu, mālō ia te kātaki. Ko te felāveʻi ʻo te ʻaho nei ʻe hoko atu pe, pea mo te tamai ʻaeni, pe tuagaʻane, ʻi te higoa Mikaele Tiniloa. Mikaele, kua fakamālō atu, mālō pe ia tau kātaki, mālō foki pea mo te fakafaigafua ʻo tatatou felāveʻi ʻi te ʻaho ʻaeni. ʻIo foki, mālō Fetuʻu siʻau faʻa kātaki pea mo siʻi faʻa mamahi mai pe te ala. ʻE kua mahino atu ia Mikaele ko te kei fekumi logo ʻo ʻuhiga ai pe, pea mo te lea fakaʻuvea kae tāfito ʻi hona faʻahiga fakaʻaogaʻi ʻi he ʻu koga ʻo te maʻuli ʻo te ʻaho fuli pe, pe ko te māholo pe lava. ʻAho nei Mikaele, au fakaʻamu ia toku loto ke tā talanoa ki te kiʻi taʻaga lea ʻaeni ʻe ui fēnei, ʻe hoki magoni he kahoa mokā fehuʻiʻaki. Neʻe kua ʻi ai ia tona faʻahiga fakamahino e te faʻē mai te palokia ʻaeni ʻo Hihifo. Kae au fakaʻamu ke ke fakamahino mai e koe ia taʻau faʻahiga mahino ki ai, mai tona ʻaluʻaga ʻaē, ʻe tahi alu pe ia te palokia mo tona agaaga, pea mo tana faʻahiga fakamahino ia te ʻu koga fēnei. ʻIo, mālō ia Fetuʻu. Au fakamālō atu au Fetuʻu, mālō pe siʻau fekumi mo siʻau fia ʻiloʻi te ʻu faʻahiga naunau ʻo te fenua tāua. Ko naku kei meʻa ko te, ʻe hoki magoni pe te kahoa mokā fehuʻiʻaki. Kae kisi mai koe Fetuʻu, ko te ʻu palalau foki ʻe moʻoni pe foki. Kae Fetuʻu, ko te kahoa ʻaē ke tau ki te faʻahiga ʻaē ʻe kovi, mole magoni ia. ʻIo. Kae ka ke huʻi hou kahoa ki he tahi tupulaga, ʻāsili age la tona magoni. ʻE fēia. Koia la ʻe ui ai, ʻe hoki magoni he kahoa mokā fehuʻiʻaki. Faʻahiga mahino ia ʻaia te palokia ʻaeni ʻo Hahake. Koia la ʻaē ko tana ʻaia fakahagatonu ʻaia Fetuʻu. Kau ui Mikaele, ʻi te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli pe ʻo te ʻaho fuli, he au koʻeni foki ʻe kua mahino ia, ko koe ia ʻaē neʻe maʻu ʻi te Nukuhione. Te ʻaluʻaga ʻo te ʻu taka māholo ʻa koutou ʻi te temi foki ʻaē kei mālohi ai, pea mo te temi ʻeva, neʻe feafeaʻi ia te ʻu faʻahiga māholo foki la ia ʻa koutou ʻi te temi ʻaia, mai tona ʻaluʻaga ʻaē ʻi te koga ʻaeni te fehuʻiʻaki ʻo te kahoa kakala, pe ko he kahoa siale, neʻe feafeaʻi ʻi te lakaga muʻa? ʻO lelei Fetuʻu. Ko tau fehuʻi foki Fetuʻu ʻe moʻoni. Ka alu he māholo, kae ke tau he kahoa. Ka pō ʻe ke alu ko ʻaē lafi, pea ke alu mo fakahuʻi tou kahoa ki te taʻahine, pea hoki ke lafi leva. Kae ko te ʻuhiga ia ʻo te talavou mo te finemui ʻi te temi foki ʻaē. Ko te temi foki la ia ʻaeni, mole kei kisi atu koe ki he tamasiʻi ʻe haʻu ʻo lafi la. Mole kei fai foki he lafi ia. Mole kei fai he lafi ia. Kua ōmai pea ʻo fai palalau pe neti. Ei, kua palalau ake pe ʻi te ala pea. Pea vete ai. Pea vete ai. ʻIo. ʻE au ʻamanaki pe Mikaele naʻa ʻe ʻi ai hau kiʻi hiva. ʻIo. ʻE tuha pea mo te kakala foki ʻo totā fenua. Kae tāfito foki ia te faʻahiga filioʻi ʻo te ʻu kakala kehekehe ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻI ai pe taku kiʻi hiva, kae ko taku pe hiva ki te ʻu kakala ʻa tātou. ʻIo. ʻE kua fakalogo atu Mikaele. ʻIo, kau hiva. ʻIo. Te kakala ʻo te vao ke au fakahaohao. Ka tui haku kahoa ke au haele mamao. Pea ka ʻosi leva taʻahine siʻau mako, pea ke hui age leva ki te hahaʻi ʻe hao. Isa, isa ē, te kau ui mai nei. Kua fakaʻofoʻofa siʻana gaofe ʻo Mo ka tali fasi e siʻaku fafine, ʻo vahavaha ia ki siʻoku veve. Lusilusi ta Kakala fuli. Ko na taʻahine siʻaku tuku fakamuli. Ko na taʻahine siʻaku tuku fakamuli. Neʻe au ava atu mo toku moi maʻuli. Tuha tonu pe ia te hiva ʻaeni pea mo te kahoa kakala ʻo totatou motu. Mikaele, ʻe kua fakamālō atu ʻi te ʻaluʻaga foki ʻo te hiva kua mālie, kae au ʻamanaki pe naʻa ʻi ai hau faʻahiga fakamatala ʻo ʻuhiga pea mo he faʻahiga fatu ʻo he hiva, tāfito la ki te fakaʻaogaʻi ʻo te ʻu kakala ʻi te lotolotoiga ʻo tau hiva. ʻE feafeaʻi ia hau faʻahiga filifili ia te fakaʻaogaʻi ʻo te, hagē la ko te maile, ʻe au logo atu ʻe toʻo mai ai, te veʻeveʻe, pe ko te mohokoi, pe ko te hea, te heahea, te ʻu koga fēia? ʻO lelei e Fetuʻu. Sio koe, ko siʻau fehuʻi foki Fetuʻu. Mole koa foki ko he fafine. Kae kua au sio pe ki te ʻu faʻahiga tui kakala ʻo taku faʻē naʻa ku, sio koe, ʻe hoki kātoa fuli te ʻu kakala fuli, mai te hea, te paogo, ki te fahola, ki te heahea, te koli, te mapa. ʻO tui fakatahi, fio ʻaki te lagakali mo te mohokoi, te ʻu faʻahiga tanetane, te meʻa magoni fuli ʻo ʻUvea nei, pea hoki ke ʻiloʻi leva ke tau ki te kahoa, pea hoki ʻe ke taka heni kae ʻea ʻi toafa ʻi Afala te kahoa ʻaia, he magoni. ʻE au fakafetaʻi pea mo fakamālō ke tuʻa lahi atu Mikaele ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau foaki mai pea mo vaevae mai ia te ʻu kiʻi koga ʻaeni. Mālie ʻaupito pea mo te felāveʻi he ʻe māholo ia tatatou fakatahi ʻi te ʻaho nei. ʻE au fakaʻamu ia te loto naʻa ʻi ai he ʻu ʻaho ka hoko mai ʻe feala ai pe ke toe fai mai ia te fekumi logo. Kae kua fakafetaʻi leva pea mo fakamālō atu, ʻe hoki tā toe fakatahi fēnei mai te ʻu ʻaho ka hoko mai. Siʻi kāiga neʻe mamata mai, ko ʻena ia te gataʻaga ʻo he fekumi logo neʻe feala ke fakahoko mai ki te maʻu lahi ʻo te Nukuhione. ʻE fakaʻamu ia te loto neʻe tou maʻu vaega tatau ʻi te felāveʻi ʻaeni, ʻe hoki tou toe fakatahi mai ki te ʻu ʻaho ka hoko mai, ʻofa atu.